ဝေးထိုင်လနီလာဝါရဝံကုတ် အကျိုꩻရီးလို့ လူတဲ့ ကျောင်ꩻတန်ꩻ အနဝ်ꩻတဲ့ အကျိုꩻတဲ့ လူတဲ့ ကျောင်ꩻတန်ꩻ တယောက် ကျိုးလာတယ်နော်၊ စလိုဒီ နဝ်ꩻ ကမာꩻစီအတော့ အဝ်ႏတဲ့ ကျောင်ꩻတန်ꩻ ကစားတယ်လို့ နာမည်ပို့တတ်တော့။ နဝ်ꩻတဲ့ နီနာꩻပိုလီဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကဟဝ် နီမွိုးဖါ၊ ဖေႏကကယ်ႏ နီမွိုးဖါဖုံႏဒျာႏနဲ့။ နဝ်ꩻတဲ့ ဒါလိတ် ထူႏတမုဲင်ꩻ၊ သွန်လိတ် ထူႏတမုဲင်ꩻ၊ အဝ်ႏအံႏချီ ထူႏတမုဲင်ꩻ၊ လꩻပွယ်ꩻ ထူႏတမုဲင်ꩻ၊ အထူႏတမုဲင်ꩻ အထူႏတမုဲင်ꩻတဲ့ မွေးပွဲညာꩻ၊ အထူႏတမုဲင်ꩻတဲ့ ထွားညို့လွဉ်။ အထူႏတမုဲင်ꩻ အထူႏတမုဲင်ꩻ တမွေး အထူႏတဲ့တရံ ထွားညို့လွဉ်။ သဘောပေါက်လဲဉ်းနဲ့ လို့ကမ္ဘာႏကို အနဝ်ꩻတဲ့ ကဖားတဲ့ ယောက်နီထိုင် နီဖား ယောက်နီထိုင် မွိုးဖါ အဖျားချတာ ဒုပိသ အဲထောက် ထွားပိသ အဲထောက် ထာꩻဒီ ဘာႏသာႏရေꩻတောင်ꩻ ဘာႏသာႏရေꩻ လိုꩻပီ လိုꩻယို ဘာႏသာႏရေꩻ လဲဉ်းနဲ့ ဖားလုံးနဲ့ အဝ်ႏလဲဉ်းနဲ့ လွဉ်နဝ်ꩻ တပျော်ႏတဝ်း ပျော်ႏသဲင်ꩻလို့နဲ့။ ပမွိုးတဲ့ ထောက်လုပ် တခြမ်း နီပို တာကွို့နော်။ နဝ်ꩻတဲ့ ကလောက်ကမာꩻ သိချင်ကြတယ်။ နီက ယူယိုယို ကဒေါ့ꩻယိုယို လွဉ်ဒျာႏ၊ အဝ်ႏထူႏတမုဲင်ꩻ ဒါထူႏတမုဲင်ꩻ လꩻထူႏတမုဲင်ꩻ ယူတီနဝ်ꩻ ကြတော့ တဖဲ့ꩻ တဖဲ့ꩻတဲ့ ယူပါ ယူပါနေမုဲင်ꩻနဲ့ ဘုရာꩻလိုꩻနဲ့နော်။ ဟာသ နီဒုံကို အလောက်က နီပို အိုချာ ဆရာႏမူႏ ငါမတဲ့ နီနာꩻလိုႏ အဝ်ႏနီ အဝ်ႏနီ ဒုံကို အင်းယောင်ချာ ဆရာႏမူႏ တောင်းလို့ပိုင် အချိုးရချာ ဆရာႏမူႏတဲ့ ရရလေ အချိုးရချာ ဆရာႏမူႏ လို့တဝ်းနဲ့ နီသွန်ကိုလေး ကတော့မာꩻ လူထုခန့် ဒုံသား ကအပ်ရ ဒုံသား ကထွန်ဒျာႏ ဒုံတောင်ꩻ ဒုံကိုချာ ဆရာႏမူႏ အွဉ်ႏမာꩻချာ ဒုံကို နီနာꩻလိုႏ အဝ်ႏနီ အဝ်ႏနီ ကမာꩻ ဟုတ်ကဲ့ အစားလေး အမင်းတွေနော် အဝ်ႏနီ အဝ်ႏတမနီ နဝ်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻက အရီးအရာꩻလေးကို ကြားဖို့နော်၊ ရပ်ကို ဒုံကို ကိုလီဖုံႏယို ပမုဲင်ꩻပို ဟုတ်ကမာꩻ ပမုဲင်ꩻပို၊ သီးဒုံကို သီးရပ်ကို လိုꩻပေႏဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ပမုဲင်ꩻပို၊ တော့တန်ဆာနဝ်ꩻ ပမုဲင်ꩻပို ပမုဲင်ꩻမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻဆို ညာꩻနဝ်ꩻ ဆိုတနုံးလပါကွေး ပိုစင်းတော့တန် ပိုစင်းတူလာနဝ်ꩻ မဝါထင်ဘောလပါ နုံးဘောလပါ နာꩻပိုတနဝ်ꩻ သီးပိုတနဝ်ꩻ ယူချာယူနာလေးပါကော ပိုစင်းတော့နဝ်ꩻ ယူနေလပါ ပိုတဖြာꩻတ နာꩻပိုတနဝ်ꩻ ဝါညာꩻ သွန်ပါတဝ်း နာꩻပိုတနဝ်ꩻ လွန်တာလော်တာ ဒေါ့ꩻတဲ့ တလားတဝ်း၊ ခင်းလုပ်ခင်းမာꩻတဲ့ တသေတဝ်း၊ ခင်းခင်းအံႏတဲ့ တသေတဝ်း၊ ခင်းဆဲတဲ့ တသေတဝ်း၊ သာသုန်ရောက်နော် နာꩻပိုက ခွေပိုကနဝ်ꩻ အနုံးနေပါ။ နဝ်ꩻတဲ့ မွိုးဖါပါကနီ အနုံးဝံပြ နာꩻပိုတနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ သီးပိုတဲ့ အပို အဝ်ႏခါတဲ့ နာကြ မွိုးဖါနဲ့ အဝ်ႏတဲ့ ဒါတဲ့ အပိုလို့ ပမုဲင်ꩻပိုတဲ့ ပိုတဝ်း နမ်းနီပိုနဲ့။ မွေးလေကို ကမာꩻပို ရာသနာဆိုတုံး ပိုတဲ့ ဘုရာꩻတီးချားတဲ့ပါ ဘုရာꩻတီးချားတဲ့ပါ တော်ဒီစီ ပေါ်လို့ကတိ အလိုလိုကတည်းက သုံးထံသုံးပဲကိုယ် မလဲတော့ရ မနေရော အလိုလို တစ်ခါ ကူးတယ်လို့ နမာꩻ ခမာꩻ သဘောပေါက်နေ သဘောပေါက်ဟဝ်တဝ်း ကျိုးလေခိုက်တူး နေနေပါတဲ့ ပိုစင်းတို့ ပိုစင်းသူတနဝ်ꩻ ခွေပို နာꩻပို ယူနေပါ ယူနေတော့ပါ ဟုတ်တဲ့။ နမ်းပိုလီ နမ်းသွီႏညာꩻတယို နမ်းပိုင်ႏနဲ့ ပိုင်ႏဒျာႏနဲ့။ တကမဗိုက်တီး လိုꩻသန်သန် ပိုင်ႏနဲ့ ပိုင်ႏဒျာႏနဲ့။ နမ်းပိုလီ နမ်းသွီႏညာꩻ နမ်းပိုင်ႏ နမ်းဥစ္စာႏဒျာႏနဲ့၊ မီးနော့မတဲ့ နမ်းရတနာႏဒျာႏနဲ့၊ နဝ်ꩻက ပေါ် နမ်းပိုင်ႏက နမ်းယို တာႏဝွန်ႏ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏဒျာႏနဲ့။ အကမတဝေးချာဖိုနော် အလီမုန်နီယိုမုန်ဟောင်း၊ မွေးကလကအိုက်တရီတာ ပေါႏ နီပိုပင်းတန်တ နီပိုအကောင်ꩻ တာႏဝွန်ႏဝွုတ်တရာꩻတယို နီနာꩻဖုံႏယို အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တာႏဝွန်ႏဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တကမစံးကံးစါယိုအကမ နီပိုနီလီ နီပင်းတန် နီယို တာႏဝွန်ႏဝွုတ်တရာꩻ တာႏဝွန်ႏဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏတန်။ ကွန်ကအံႏဝါ နီယို ဖေႏဗာႏနဲ့ ဖေႏဗာႏတဝ်းနဲ့၊ ဖေႏဗာႏမုန်နေ။ အနတ ကွန်ကအံႏဝါ အရန်နဲဒဲ မွိုးဖါဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏနန်နဲ့။ အမန်အခွိုင်နဝ်ꩻ တကာႏတဝ်း၊ ကွန်ကအံႏဝါ အထန်ႏဖေႏနန် တကာႏတဝ်း၊ အမန်နဝ်ꩻ ဖေႏကထွာ လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏ လိုꩻဟဝ် မွိုးဖါဖုံႏ သွဉ်ပို ဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့၊ အဝ်ႏနေ။ ပေါႏဝတ်တမံပိုကိကမန်တမံယို နီမွိုးဖါဖုံႏယိုနဝ်ꩻ ထူႏတာႏဝွန်ႏဗာႏနဲ့ ထူႏတာႏဝွန်ႏဗာႏတဝ်းနဲ့။ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻဗာႏဒင်ဒင်နဝ်ꩻ နီကပင်းဒါႏ နီပိုလီတယို နီယို တာႏဝွန်ႏအဝ်ႏ၊ နီဝွုတ်တရာꩻ နီယို ဖေႏကဟဝ် နီယို မာꩻဖေႏ ဝွုတ်တရာꩻ၊ ဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏဒျာႏသွူ ငါမဲဉ်တဲ့ နီနာꩻဖုံႏယို မာꩻချာဖေႏဒါႏလိုꩻနေဟောင်း။ ဒါႏလိုꩻနေ ဒါႏလိုꩻတဝ်း။ ဘို့ကကမဲဉ်ဒေါ့ꩻတက ဘို့နဲ ကလောက်ကမာသီး လမ်းယို ခွေလမ်းတဲ့ ပေါႏလမ်းတဲ့ လမ်းယို ဖေႏကဟဝ်၊ ဟဝ်မုဲင်ꩻရာ ယံမုဲင်ꩻရာ ကျမုဲင်ꩻရာ ကအလိုႏပြင်နဝ်ꩻ ဝင်ႏအထန်ႏစ လဲဉ်းပြင် နူဖေႏနဲ့၊ နမ်းတနမ်း ပြင်ဗာႏလဲ့။ လမ်းဖေႏကဟဝ်နဝ်ꩻ အိုင်ပဝင်ႏ လဲဉ်းပြင်နဲ့၊ နမ်းတနမ်း ပြင်ဗာႏလဲ့။ ပေါႏအိုင်ပဝင်ႏ ပြင်နဲ့ ဗိုက်ဗာႏဟံႏလောင်း။ မွေးနေ။ နဝ်ꩻတ ဘို့ကကမဲဉ်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ ဥပမာ ဘို့နဲနဝ်ꩻ နီပိုနီလီယို ဖေႏကထွာ လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏ လိုꩻဟဝ်၊ နီ အိုင်ပဝင်ႏ ပြင်လိုꩻနဲ့၊ နီတွမ်ႏနီ ပြင်ချာတွမ်ႏလိုꩻနဲ့၊ နီတွမ်ႏနီ ပြင်ချာ မာꩻစနဲ့။ မွေးနေ။ နီတွမ်ႏနီ အလိုႏပြင်နဲ့ လိုႏပြင်တဝ်းနဲ့။ နီပိုနီလီယို ဖေႏကထွာ လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏ လိုꩻဟဝ်နဝ်ꩻ နီတွမ်ႏနီ အလိုႏပြင်ချာနဲ့ လိုႏပြင်ချာတဝ်းနဲ့၊ နီတွမ်ႏနီ အလိုႏသွဉ်နဲ့ လိုႏသွဉ်တဝ်းနဲ့။ ဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့။ ဝွုတ်တရာꩻအဝ်ႏ အလိုႏပြင်ချာ။ ကွဲးတဲဒဲ နီပြင်ချာနေဟောင်း။ ပြင်ချာတဝ်း မွေးနေ။ ပြင်ချာဒါႏနေ၊ ပြင်ချာနဲ ဒါႏတဝ်း မွေးနေ။ ကောင်းလာပြီက ပေါႏဒဲနမ်မတ်ကလာလဲ့ ပေါႏမိဉ်ႏလဲဉ်း အွဉ်ႏကျောင်ꩻ မဲ့ဆရာႏမူႏသွဉ်နဲ ကြွားထမ်၊ ပေါႏမိဉ်ႏတမစားဘူး အွဉ်ႏကျောင်ꩻ မဲ့ဝတ်ကြွားနဲ ကြွားထမ်၊ အနတ အွဉ်ႏကြွားထမ် အွဉ်ႏကြွားထမ်နဲ့။ ပိုလီအလောင်း အလိုႏမာꩻဖေႏဒါႏ ထာꩻမာꩻ၊ ပိုလီအလောင်း အလိုႏဖေႏဒါႏ ထာꩻသေနဝ်ꩻ ကထွာဒျာႏ နီမွိုးဖါဖုံႏယို ဖေႏဒါႏဒျာႏနေဟောင်း။ ဖေႏဒါႏကဒု။ နဝ်ꩻတ ဘို့ကကမဲဉ်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ နီပိုနီလီ နီအရေꩻတယို နီတွမ်ႏနီ မိဉ်ႏမာꩻချာနဝ်ꩻ ယံနဲ့ ယံတဝ်းနဲ့။ နီတွမ်ႏနီ မိဉ်ႏသွဉ်ချာဖေႏ မိဉ်ႏဒါႏနဝ်ꩻ ဟဝ်တဝ်းနဲ့။ အနတ နီသွဉ်ချာဖေႏ တဒါႏတဝ်းတဲ့ နီဒေါ့ꩻရေတဝ်းတဲ့ နီပိုနီလီဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏလွဉ်နေတကော အဝ်ႏလွဉ်နေတကော။ သဘောတရာꩻနဝ်ꩻ အွဉ်ႏကျောင်ꩻ ဆရာႏဆရာႏမူႏတတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ။ အွဉ်ႏကျောင်ꩻ ကသွဉ်ဒါႏ ဆရာႏဆရာႏမူႏဖုံႏနဝ်ꩻ အခိန်ႏတဗာႏအန့ မွေးလဝ်ဟိုသွဉ်တရီ ဗာႏတသုန်တရီ အခိန်ႏနဝ်ꩻ လဝ်ႏ တာႏဝွုတ်တရာꩻ ဝင်ႏသွဉ်။ လအခိန်ႏနဝ်ꩻ ဝင်ႏသွဉ်ဖေႏနေဟောင်း။ လအခိန်ႏနဝ်ꩻ ကမာꩻတာႏဝွန်ႏ မွိုးဖါတာႏဝွန်ႏ မွေးနေ။ အနတ မွေးခေတ်မွေးလေ အွဉ်ႏကျောင်ꩻခိန်ႏကိုတဲ့နဝ်ꩻ အွဉ်ႏကျောင်ꩻခိန်ႏ တမွေးတဝ်းတဲ့နဝ်ꩻ မွိုးဖါယို တာႏဝွန်ႏ အမွဲတဗာႏ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့။ နီတသေထိုတဝ်း၊ ပိုပနသေထိုတဝ်း။ နီယို တာႏဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏနဲ့ အဝ်ႏတဝ်းနဲ့။ တာႏဝွုတ်တရာꩻ အဝ်ႏဒျာႏသွူ ငါမဲဉ်တဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏသေလဲ့သွူ။ ကွဲးတဲက ပိုလီအလောင်းယို ပေါႏနီနာꩻနဝ်ꩻ ယူတကွကွ ယူတကရီကွကွ ဒေါ့ꩻတကရီကွကွ အွဉ်ႏကြွားတကရီတကွကွ အွဉ်ႏထမ်ထိမ် ထာꩻမာꩻ ပေါႏနီနာꩻ မာꩻချာဖေႏဒါႏ တတုတု တမျိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ နီပိုလီ ခွေတာ။ နဝ်ꩻ ဘို့ယံကမဲဉ်ဒေါ့ꩻနဝ်ꩻ နယိုခါနဝ်ꩻ ဥပမာ ကနဲ ကလောက်ကမာသီး သွိုက်တွေမွေး ယိုခါ အဝ်ႏလိုꩻငါ၊ ဆရာႏဆရာႏမူႏ နီနာꩻလိုꩻအဝ်ႏနေ၊ အဝ်ႏလိုꩻ။ ကဲမဂီ ဆရာႏဆရာႏမူႏ နီနာꩻလိုꩻအဝ်ႏနေ၊ အဝ်ႏလိုꩻငါ။ လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏ အွဉ်ႏဆာကီ ရပ်ဆာကီ အမယာဆာကီ အွဉ်ႏဒါႏ အွဉ်ႏဟဝ် လိုꩻဟဝ် လိုꩻစွဉ်ႏ လိုꩻချောနေ၊ ချောမွေးနေ။ နောက်က သွိုက်အဝ်ႏလိုꩻမွေး နယိုခါနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻကနဲ ကလောက်ကမာသီး ပါတဖြာꩻနဝ်ꩻ လဘွဲ့၊ ပါတဖြာꩻ လတဘွဲ့ ကလောင်သီး လွိုက်ဖြာꩻမုဲင်ꩻ လွိုက်လဘွဲ့သာ။ ပါတဖြာꩻနဝ်ꩻ ဒါႏမွေးမွေး ဒဲဒဲ အနဲမဲမဲ တသေဆရာႏ။ ပါတဖြာꩻနဝ်ꩻ လုံလာ မီမီငါ မောနမဲဆဲခါ သေလုံလာ ဆရာႏဖြာꩻမုဲင်ꩻ မွေးနေ။ လိုꩻဘွဲ့ဒဲလ ပညာႏဒဲအဝ်ႏ အနဲဒဲမဲ အဖြာꩻနဝ်ꩻသီးနဝ်ꩻ လုံလာနဲ့ လုံလာတဝ်းနဲ့၊ လုံလာသွူ။ နောက်က သွိုက်တွေမွေး ရပ်အရေꩻ ဒုံအရေꩻ ကျောင်ꩻကန်အရေꩻ ဘာႏသာႏသာႏသနာႏအရေꩻ ရပ်ဆာကီ ဒုံဆာကီနဝ်ꩻ လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏနဝ်ꩻ သေထုံးနဲ့ ထုံးတဝ်းနဲ့။ ယဟန်နဝ်ꩻ ကဆဲနဝ်ꩻ ပှဲဒဲဒဲ မိဉ်ႏထွာစဲ ယိုယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏယပ်ခဲစဲ ယိုယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအလိုႏ နယိုခါနဝ်ꩻ ကဲဒဲက နဲပူလဲနဝ်ꩻ တော်လိုဘဲအလံ ထန်းပှဲငါ လိုꩻဆာဆီ ဥတုံကီယံဒဲကွိုန်နဝ်ꩻ ခွေဒါႏတမန်နဝ်ꩻ နာꩻဒါႏမန်နဝ်ꩻ အွဉ်ႏထန်းဒိုင် လိုꩻဒါႏမန်သာ ဥပဟဝ်မိဉ်ႏဒါႏ ဥပဟဝ်သာ အဝွေꩻနဝ်ꩻ အောင်တန်ချီဒါႏမန် ထန်းပှဲလမီး နီလိုꩻဆာမွေး။ သွိုက်တွေနဝ်ꩻ အဝ်ႏလိုꩻနေ၊ လိုꩻဒါႏသာ။ နောက်က သွိုက်တွေမွေး သွိုက်တွေမွေးအဆာ သွိုက်တွေမွေး နီနာꩻဖုံႏယို လိုꩻသေ လိုꩻဒါႏ လိုꩻအွဉ်ႏဒါႏသာ နီနာꩻ လိုႏနဲ့ လိုႏတဝ်းနဲ့၊ လိုႏ။ အိုဒမ်ဒ ရပ်ကို ဒုံကို ဆရာႏဆရာႏမူႏဖုံႏ အောင်တန်ချီ၊ ဆရာႏဆရာႏမူႏဖုံႏ လပွယ်ꩻ၊ ဆရာႏဆရာႏမူႏတဖြာꩻ အောင်ကလီနတန်မသီ နီဖျာမွေး။ နီဒဲ ဆရာႏဆရာႏမူႏ လပွယ်ꩻသွိုက် မွေးနေ။ နောက်တော့ နောက်က သွိုက်တွေ ဒုံကိုရပ်ကိုသွိုက် အလိုꩻအာကွို့ မွေးနဝ်ꩻ အာကွို့ ပညာႏဒါႏသား မွေးနေ၊ အာကွို့ဖါနေ မဲအာကွို့နေ။ နောက်က သွိုက်တွေမွေးနဝ်ꩻ တနဝ်ꩻ အွန်ဖေကွာ ယူလာကွာ၊ ဒုံဆာကီ ရပ်ဆာကီ မွေးနေ၊ ဘာႏသာႏရေꩻ ပညာႏရေꩻ ကျန်ꩻမာႏရေꩻ အရေꩻအရာႏဖုံႏယိုနဝ်ꩻ လိုꩻသေလိုꩻဒါႏမာꩻ မာꩻကရို။ လိုꩻသေလိုꩻဒါႏ မွေးတဝ်း နာꩻမာꩻနေ မာꩻတဝ်း။ နောက်တော့ သွိုက်တွေနဝ်ꩻကိုနဝ်ꩻ ပမိုင်ပေါင်းဒါႏနဲ ပမိုင်ပေါင်းသီနဲ ထုံးနဲထုံးသနဲ။ နောက်တော့ ကျဲနဲမတဝ်း သွိုက်တွေမွေး အယပ်အခဲနဲ သွိုက်ကျူလန်မွေး သင်ကဲတဲကလဝ် မော်တော်ဘုတ်ကဲ ချွမ်လွေꩻလက်တဲ့။ အီလွေꩻဘါကဲ သခန်းတဲ့ ယူပေါက်တဲ့ မိုင်ပေါင်းတော့အဒါႏနဲ မိုင်သီနာꩻမာꩻနဲ၊ ပါအဖျာမိုင်လွေꩻလန်ရုံဒါႏနဲ ပါအဖျာမိုင်လွေꩻကျူဒါႏနဲ၊ ထုံးနဲလိုꩻသွိုက်နဝ်ꩻ ထုံးနဲလိုꩻသေလိုꩻဒါႏ။ နီနာꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ တလဲင်လဲင် တခီခီ အယပ်အခဲဖုံႏယို ကျူနဲကျူသနဲ၊ တကျိုးကျိုး တမျိုꩻမျိုꩻ မောနဲမောသနဲ။ နောက်တော့ သွိုက်မောလွေꩻ သွိုက်ကျူလွေꩻနဝ်ꩻ နီနာꩻဖုံႏယို လိုꩻသေလိုꩻဒါႏနေ အာကွို့ဘာႏနေ၊ အာကွို့ဘာႏသနဲ၊ အာကွို့ဘာႏသွိုက်။ သွိုက်တွေနဝ်ꩻကို မာꩻတဖဲနေ အွန်ဖေကွာ။ နောက်က လပွယ်ꩻထူတမိုင် အောင်တန်ချီထူတမိုင်နဝ်ꩻ ကျဲမဲသွိုက်နဲ အထူနဲထူသနဲ။ နောက်တော့ ဒုံကိုရပ်ကို တန်ချီ အောင်သားမိဉ်ႏအောဝ်ႏ၊ ဒုံကိုရပ်ကို ပွယ်ꩻသားမိဉ်ႏအောဝ်ႏ၊ ဒုံကိုရပ်ကို လိုꩻသေလိုꩻဒါႏ မိဉ်ႏအောဝ်ႏ၊ ဒုံကိုရပ်ကို လိုꩻကျူသွိုက်ကျန်သားကျန် မိဉ်ႏအောဝ်ႏ၊ နဝ်ꩻကျန်နဝ်ꩻ နီယို ထွာတာႏအာကွို့နဲ၊ ထွာနဲ နီအမယာတာႏအာကွို့ ထွာနဲ ကလိုကမာဖုံႏ။ သဘောပေါက်နဲ လိုꩻယွဲဖုံႏနဝ်ꩻ သီဒဲပေးကသီ ယူကီဒဲသီ မိုးသီဖန်မောင်းနေပြီ ဘိုးအထူတတလန်ထန်တော်မဲ။ မဲကနဲ နောက်တော့ ကောက်တန်တဲ့ နီနာꩻနဝ်ꩻ ယူယုမ်ယိုယိုဘောဝံ အထူတဝ်း ငေါဝ်းတဲ့ နီဒဲထူနေဒီမော ထူတဝ်း။ ဘိုးရသန်တော်ကောင်းရေ ပုတ်ချင်တော့ မင်းနဲ့ တထုံးပေးလိုက်တာ။ အဲ့ဒါ ဒီလိုတည်း ဘုရားမင်းရှာနေမှာတဲ့ ကလောကမကြီး။ ထမိုင်းနော်။ အောင်တန်ချီ လပွယ်ꩻ လိုပ်တဲ့ဌာနေနေ မွေး၊ လိုပ်တဲ့နေနေ အောင်ကွဲတဲ့တော့။ သုနာ ဒုံကိုရပ်ကို အရေꩻအရာႏ မီးတလ နီအာကွို့လ အာကွို့လနီ အောင်တန်ချီ လပွယ်ꩻတဲ့တော့ ဝင်းကို ဝင်းခါ ဝင်းလိုꩻမျိုꩻလအခါ ရုံးထက်ကြီး လွေꩻဆန် ဒါနေကော လုပ်တဲ့လုပ်တာနေနေ ဒုံကိုရပ်ကို အများမိဉ်ႏအောဝ်ႏလို့ ကြီးကြပ်ယူယူ နဝ်ꩻ မကိုဒါနေ လွေꩻဝင်းသူဝဲ လွေꩻဒါနေ။ ကဲ နောက်က အောင်ထူတမိုင် နာငေါဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ ယူငေါဝ်းနဝ်ꩻတဲ့ လီငါတန်ဆာ မွေးနေ နုစောတန်ဆာ။ ဒုံကိုရပ်ကို စီအလိုꩻမွေး၊ ဆရာႏဆရာႏမူႏဖုံႏ စီအလိုꩻမွေး၊ ထမဖုံႏ စီ အလိုꩻမွေး၊ အတန်အကဲဖုံႏ စီ စာချရာနေ လွေꩻငါကလာနေ ကိုချတလာတဝ်း လွေꩻငါတလာတဝ်း ဖာလူပဒီ။ မွေးနေ။ နောက်က ဘုရားကမန်ဆရာ မန်ဆရာကို ကမလေးနေမှာ လပွယ်ꩻလုပ်ခန်းထားတဲ့ယဝ်း၊ လပွယ်ꩻအိမ်ခန်းတခါတဲ့ယဝ်း၊ လပွယ်ꩻအိမ်ခန်း အိမ်ကောင်ကျောင်းကောင် ကျဲခန်းတဲ့ယဝ်း။ ပညာႏအောဝ်ႏတဲ့ ဝါအများစားချော်လား၊ ဝါအများအားကျူလား။ နောက်တော့ နမ်းတာႏ ဝွေꩻလမ်တာ ဝွေꩻပိုလီပညာႏရေꩻတဲ့ ဝွေꩻစေကျဲနေကော သေချင်သူ မွေးနေ။ နမ်းကိုတဲ့ ပညာႏမိဉ်ႏအောဝ်ႏမ ထွာလိုꩻဒါႏ၊ ထွာလိုꩻဒါႏမ ထွာလိုꩻဟောဝ်၊ ထွာလိုꩻဟောဝ်မ အများစုံလား။ ပေါ်နမ်းမီးသေချင်သူ ဒီနဝ်ꩻကြတဲ့ ဝွေꩻပိုကဝွေꩻမိဉ်ႏအောဝ်ႏ ထွာလိုꩻဟောဝ်နေ ထွာလိုꩻကိုင်းနေ၊ ပေါ်မိဉ်ႏအောဝ်ႏ ထွာလိုꩻဟောဝ်တဲ့ လိုꩻဟောဝ်တဲ့ ဝွေꩻအောင်သွန် ဝွေꩻအောင်ဝွေꩻ ဝွေꩻအောင်ဒါႏနဲ့ ဒါႏနဲ့ ဒါႏသူ ဟုတ်တယ်။ နီနာꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ယူကြီးနဝ်ꩻ ဒါမွေးတဝ်းတဲ့ ဒါလေးထူတမိုင် ဒါလေးထူတမိုင် စာလေးထူတမိုင် လပွယ်ꩻထူတမိုင် အောင်တန်ချီထူတမိုင် လွေꩻထူတမိုင် ထူတမိုင် ထူတမိုင် တော့ဝါဒီနဝ်ꩻ ဒါတဲ့ နီလိုꩻဖုံႏတဲ့ တဒါႏတမွေး တဘာႏတမွေး တထုံးတမွေး တထူတမွေး စုံတလားတမွေးတဲ့ မွေးနေ။ အဲ့ဒါတော့ နေမယဝ်း တန်ချီအောင်ပွယ်ꩻလား၊ နေမယဝ်း အိမ်ကတခါတဲ့ယဝ်း၊ အိမ်ကကျောက်မယဝ်း၊ အိမ်ကကျဲမယဝ်း တဲ့ယဝ်းပေါ် ပညာႏမိဉ်ႏအောဝ်ႏနော် မင်းတော်ဘာနော် မင်းစုံမဲ့ကိုစုံစုံလား၊ ဝွေꩻလမ်းကိုတဲ့စုံလား၊ ဝွေꩻဒုံကိုတဲ့စုံလား၊ အင်းကိုရပ်ကို နေပဲကိုတဲ့စုံလားဆနေ မွေးနေ။ အဲ့ဒါ လိုꩻစုံလား ဒီနဝ်ꩻ ဒါနဝ်ꩻ ပညာႏဒါႏမသိ ပေါ်ပညာႏတဒါႏတဝ်း စုံလားနေဟော စုံလားသား နမကလုံးကမသိ ယူတကျိုးပေးတဝ်း ဝွေꩻကြမယ်တဲ့ တွင်ခါနေမှာ ပိုလီပညာႏရေꩻယို ဖေအားထွန်းထွန်းစ လာတဲ့ကလာတဲ့ လာတဲ့ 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 ဟော။ ဟောကမ်းကျူးကျူး ဒီခါမင်းတကားချော်တော့ချက်ဒီ ဘုရားတော်ကောင်းကောင်း ပလမ်တပါဒျာကတိ ဒီခါမကလည်းတုံညံ တကားတော့ဆာလို့တုံ ပန်းငါစင်ထန်တဲ့ ချဲစင်ထန်တဲ့ မွားမွားဟာ။ ပေါ့နေတော့ဘာလို့ ပေါ့။ နဝ်ꩻတဲ့ အလုပ်ကမသီး အလိုꩻမွေး ရပ်ကို အရေႏဒုံႏအရေႏနာ အလိုꩻတောက် လိုꩻသေလိုꩻဒါႏနေး၊ အလိုꩻနဝ်ꩻ နမ ဘုရာꩻ တက္ကသိုလ် နာနီကသီး ပိုလီပညာႏရေꩻ ဖေႏအာႏထွန်းထွန်းသ ဟဲဆိုင်တရတ်တရစ် ပဲလိုꩻပီနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထန်ႏတရတ်တရစ် ပဲလိုꩻပီနဝ်ꩻ။ ဘုရာꩻ တော့ဆံနေကော အဲ့တဲ့ နီသဖို့ပေါက်လဲစုတဲ့ ရန်တောင်ႏပြည့်စုံမီး ယပ်ခိုင်းတဲ့ ကျမ်းကျော် ကျမ်းယဉ် ကျမ်းထောက် ကျမ်းအုပ် ကျမ်းမာꩻဖေႏမာꩻနေး၊ အဲ့တဲ့ ပေါ်နီသား ယပ်တကြီးတဲ့ ချွတ်ချန် သားယပ်နီကြီးတဲ့ ချွတ်ချန် ပေါ်သားယပ်သွံကြီးတဲ့ လွမ်းချန်တဲ့ နီနာꩻဖုံႏယိုနဝ်ꩻ အကိုင်နေဟောဝ်။ ကိုင်တဝ်းနေး၊ နီနာꩻလိုꩻအကိုင်တလူ လိုꩻသေလိုꩻဒါႏအကိုင်တလူသနေး၊ နမ ယပ်တယို ဖေႏအာႏထွန်းထွန်းသ ယပ်တယို ဖေႏအာႏဆူဆူသ ပိုလီပညာႏရေꩻ ဖေႏယပ်ခိုင်းနာ တကျိုးဘုရာꩻ ဖေႏကလောက်ကမသီး အနေ ကလောက်ကမသီး ဖာတယ်လို့ အမနဲ့ငယ်လဲနော် မင်းသူခါတယ်မော်။ မဉ်ႏစဉ်ꩻစာꩻအောဝ်ႏနေ ပေါ်မဉ်ႏစဉ်ꩻစာꩻအောဝ်ႏတဲ့ စင်လာတဲ့နဝ်ꩻ တဟဲစင်ပတ်ကွေး။ ဘုရာꩻ မဉ်ႏစက်ဒုံ ဥပမာႏနေမိုင်နေး အယပ်ခိုင်းမဲ့ ကျူးခန့်နေမဲ့ကျူး ပိုလီပညာႏရေꩻယို လွန်တောင်ႏယပ်ခိုင်းနာ နဝ်ꩻတဒု ချွတ်ချာယူယူန တောင်ႏချွတ်ပဲလာလာ နီနာꩻယို ပေါ်ယပ်ခိုင်းတကြီးချွတ် ပေါ်ယပ်ခိုင်းနီကြီးချွတ်နဝ်ꩻ မဲခါခတ်တယောက် နီတဖြာꩻချစ်အရေႏတဲ့ အောဝ်ႏတဝ်း၊ နီလမ်းကိုအရေႏတဲ့ အောဝ်ႏတဝ်း၊ တဒို့ မုသးမီးမို့တော် ကြီးတော်ကြတော့ ဒို့ရေကမ်းတွေ အောဝ်ႏမဲ့နေဟောဝ်။ အောဝ်ႏမဲ့တဝ်း မွေးနေး၊ အောဝ်ႏမဲ့တဝ်းကလာနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ကလောက်ကမသီး လိုꩻသီး ကလောက်ကမသီး ကျဉ်းကြ ကလောက်ကမသီး ဘတ်တွေ ဟံႏသနီ ကလောက်ကမသီး အမာꩻထိုးတဲ့ အောဝ်ႏဖို့နေး၊ အမာꩻထိုးတဲ့ အောဝ်ႏဖို့နေး၊ ချာထားတဲ့တော့ လိုမ်လာတဒုံ ရတဲ့တဝ်း လိုမ်လာတဒုံ သီးတယောက်ဝေးတော့ အကြွထမ်း အောဝ်ႏဖို့နေး၊ ဖေႏကအမာꩻနဝ်ꩻ ကျုံနီကျမ်းတဲ့ အမာꩻနေး လိုꩻချာတရသာ ရတဲ့ထောက်တဲ့ အသီးကိုယို အသီးကိုယိုယို အသီးကိုနေး အိုး ခွေမွူး ခွေဖါ ခွေဖူး ခွေဝေး မွေး ခွေလမ်းသား ခွေဝေးကို ခွေဝေးလား ဖေႏကသီးကိုတဝ်း လာတဲ့မိုင်တဲ့ လိုမ်လာမာꩻ ရိုးထုံးချမ်းကို ထုံးမာꩻ ရော်တဲ့ထောက်တဲ့ ရိုးထုံးတဲ့ထုံး ရိုးထုံးတဲ့ထုံး ရိုးငါတဲ့ငါ ရိုးချာတဲ့ချာ ကျမ်းလိုမ်လာတဲ့ လိုꩻချာဟောဝ်လာနေး ဝိုင်းနေး၊ နဝ်ꩻက နီယိုတဲ့ ကလေးခုခံမာꩻ မကြားပေါ် ယပ်တကြီးတဲ့ ချွတ် ယပ်နီကြီးတဲ့ ချွတ်၊ ယပ်တကြီးမာꩻတဝ်း ယပ်နီကြီးပေါ်မာꩻတဝ်းနဝ်ꩻ နီနာꩻယို အမာꩻတကြည့်တဝ်း သီးထားတဲ့လို့ တကြည့်တဝ်းမနေး ကွဲတဲ့တော့ ဖေႏကအမ်ပါ ဖေႏကဟောဝ်ခံနဝ်ꩻ ကျမ်းလိုမ်လာယံ ကျမ်းတခွင့်ယံနဝ်ꩻ အောဝ်ႏနေ အောဝ်ႏတနေယို၊ နဝ်ꩻက နီနာꩻအကျိုꩻတယို နီနာꩻဆာတယို ပေါ်မဉ်ႏထွာမွေး ပေါ်မဉ်ႏဆံမွေးနဝ်ꩻ ဆံအောဝ်ႏနေ အောဝ်ႏတနေ အောဝ်ႏနေနဝ်ꩻ၊ ဘုရာꩻသီးကို အိုးတကင်းနာ အွဉ်ႏဖင်တူနဝ်ꩻ တန်တဝေး အကျိုꩻကအောဝ်ႏဒါႏကို အရေႏကအောဝ်ႏဒါႏကိုနဝ်ꩻ ဆာညံငါတဲ့ ချွတ်ချာ ထန်ႏချာ မာꩻတလူ အရေႏတလူ နဝ်ꩻတဲ့ ကလောက်ကမသီး သုန်သီး ကျိုးကျော ပါတရာ ရတဲ့ထောက်သီးတူနေး၊ ရတဲ့ထောက်က ပန်းတဲ့နဝ်ꩻတောင်ႏ လူတဲ့နဝ်ꩻတောင်ႏ အီးလူဘလို့တဲ့ ယူသူသေးတောင်ႏ ဝန်ထမ်း ဝန်လမ်းကိုယို လာနေဟောဝ်၊ ကျမ်းဖုံႏလုံးပြီး ကျမ်းပန်းပြီး ကျမ်းကစားပြီး ပန်းဆောင်တော့တန်းတန်းတဲ့ ကျမ်းလုံးပြီး ထုလာနေး။ ကဲ အရေႏယို မီးတူလန်မွေး နီနာꩻအကျိုꩻယို မီးထေးနဝ်ꩻ ထမယို ထုထုနေး၊ အဲ့တဲ့ တော့ကနေ ကြာပါခမ်းက ကြာပါလမ်းက ကြာပါဒို့ ကြာပါတနမွေး ကြာဘူး ကွဲတဲ့တော့ ကြာထိုးနဝ်ꩻ မွေးစုတဝ်း ပါနဝ်ꩻ လိုꩻတဖြာꩻချာတဝ်း ကျင်းခရော့တဝ်း။ တချိုးစက်တငါ ကျမမွေး ကျမ်းထုံးယံ ကျမ်းလုံးယံ ကျမ်းကျူယံ ခမ်းဘုံဖိုးဘုံပနာ အောဝ်ႏရမနေး၊ ကဲ တော့ယံတချိုး မွူးကလူးကဖါ ကလူးကဖိုးပနာပါလနေး ခမ်းပါလနေး ကော့တနီ ကျမ်းနီ ထုံးနီ မာꩻတဲ့တော့ ဖိုးပနာပါလနေး သုယာဟံႏယာ ထလန်ဘရို၊ ကဲ ကလူးကမဘိုးယကို အောဝ်ႏပါနေနေး။ ယပဖျားတောင်ႏလမ်းချ မွူးဖေႏကဖူးတဖူးတပုံ ဘိုးနဝ်ꩻ ဖေႏကဖူး နမန်တပလဲ ခေတ်နဝ်ꩻခါ ဖေႏကရတ်တကြွယ် လမ်းတဲ့ ပုံနေလမ်းတဲ့ ယူယူယာယာ သုယာဟံႏယာ ခမ်းယာ အောဝ်ႏနေဟောဝ်၊ ကွဲတဲ့ဟံႏသနီ တောင်ႏလမ်း တောင်ႏပါ တောင်ႏဖို့ တောင်ႏမနေ တောင်ႏခမ်း တောင်ႏဖို့ တောင်ႏမနာ အောဝ်ႏလမ်းနေး၊ နဝ်ꩻက နီကတောင်ႏလမ်းချ ထမယပါ ထမယအောဝ်ႏ ထမယပါတဝ်း ထမယအထောက် ကွဲတဲ့တော့ ထုံးကျမ်းမွေးတဲ့တော့ သုယာဟံႏယာလမ်းပါ ပီတီယိုထွာလန် ထွာတနေ ထွာစု၊ နမ နီနာꩻလိုꩻအကျိုꩻတဲ့ယို အောဝ်ႏအထုတဲ့ ကွဲတဲ့ နီနာꩻဘိုးယထေးလွား တဝ်းစုံလွား တဝ်းတဲ့။ နာဟောဝ်နာ အောဝ်ႏအထုနာ အလိုꩻထေး အလိုꩻဗာႏနာ ဗာႏတဝ်း အွဉ်ႏရောဝါ မွေးနေး၊ နမ နီပိုလီပညာႏရေꩻတဲ့ယို နီဖေႏထွန်းထွန်းနကနမ နီဖေႏလာနကနမ မဲယာယာဟိုက်တဲ့ယို တီထောက်စုယို အွဉ်ႏဆာဒီနဝ်ꩻ ဒါႏထောက်အိုက် ဗာႏမဲဗာႏတဝ်းတဲ့တာ အောဝ်ႏတနီနာ အူရန်တကျါ မွေးခါကနဝ်ꩻ။ တောင်ႏလိုꩻပေႏလွားတဲ့ မဲဘဲကတဲ့ လောကလိုꩻပေႏ လိုꩻတန်တဲ့ ပဲတလာ လိုꩻပေႏ ပဲတပါနေနေး၊ တောင်ႏလိုꩻတန်လွား တောင်ႏလိုꩻပေႏလွား မောလဝံ မွေးနေး၊ ယါနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏတဲ့ ကိုက်တဲ့ မွူးဖါတောင်ႏယာ ဖူးဝေးတောင်ႏယာ လမ်းနဝ်ꩻ လမ်းတန်တောင်ႏ ဒေါ်ဟိုး ဒုံႏသားတောင်ႏ ကဲရဲဟိုး ထန်ႏ မွေးနေး ချွတ်လွား ဒိုနီနဝ်ꩻတဲ့ နီဒိုဝရကို နီလိုꩻသေလိုꩻဒါႏထွာလာနေဟောဝ်။ ထွာလာတော့မနေ၊ နောက်တော့ ဘုရားကမဲတော်နာ ကလောက်ကမာသီး နီနာလိုချင်စာ အမှုတရားကို တရား အကျိုး အောဝ်ႏလဲ့ အောဝ်ႏလဲ့၊ ပေါင်ႏမီႏကျံႏဖေႏဝွေꩻ အကျိုးထန်လဲ့ အစွန်ႏထန်လဲ့ တမန်က ဖေႏကအံႏဗာႏမွန်းတဝ်း ထောင်ႏကျံႏအံႏဗာႏ။ ကမ္ဘာ့ဝွေꩻအလံ ထွာတဲ့တရား ထွာမွန်းတဝ်း ထွာမွန်းတဝ်း၊ အတလုပ်တဝ်း အတမာꩻတဝ်း ကွဲး အမွန်တကနာ အမွန်တဝ်း၊ လခရစ်ကတရား လခနဲ့မဲမဲ လနဲ့မဲလ ပေါ်ထွာငါတဝ်း၊ လဝွေꩻထွာငါတဲ့ ဝွေꩻအစွန်ႏတနာ ဝွေꩻကတိတည်း လုပ်တဝ်း မာꩻတဝ်း။ ကြီးပွားတဝ်း မာꩻအံႏတဝ်း ပုံမှန်သော့ အမွန်ဒျာႏ ပမီထွာဒျာႏ၊ မဲ့တညာခါ တသီးအခါ ပလင်ခါ ယင်ခါ ပုံခါ ဆန်တအုယုပ်စရောဝုဒ် အတဲချောက်တဲ့ ယွန်းယန်း သငမ်းတသီး ပဖုံးဝီဝါယန်း ပယီသီးယွန်းယန်း။ သရက်ဗီယက်နမ် လိုꩻယိုအောဝ်ႏနီ အောဝ်ႏမဲသမ်း။ သရက်ဗီယက်နမ် ပလဲစီလဲမဲ လိုꩻယိုနာ ယူလာကယ်လီသော အလိုꩻကယ်လီသော ဒေါ့တဟဝ်တဝ်း ဒေါ့တခေမီတဝ်း ကယ်လီသောလို အတမဟဝ်တဝ်းမဲ သီးလိုလင်သီးလင်သီးကမဲဖျါဒေါ့ ဒေါ့ဟဝ်လင်ငါတသီး။ နောက်တဲ့ ကလောက်ကမာသီးကျင်ကြတာ နီနာအကျိုးလို့ယုံမီႏကျံႏထေကရိုနဝ်ꩻ လာတဲ့လာတဲ့နဲ့၊ ဒေါ့သရက် ဒေါ့သရက်လဲ့ဝွေꩻအကျိုးနဝ်ꩻ ဘိကအဝါပါစီစီတနာ အဝါပါတဲ့ဝွေꩻက ဆဲသားတရားမင်းမင်းလေး တို့ကလည်းအမှန်နဲ့တဝ်း အကြကြတဲ့တဝ်း ဆဲကန်းသားတဝ်း အပေါ်တော့လေဝွေꩻ ကျွဲသားတဲ့ ကုန်သား ယိုခါ ပရင်သားတဲ့ ဒီရင်သားတဲ့ ရတဲ့တဝ်း တော့ဒီတော့ ပေါ်ဆဲကန်းသားအထုံးမလို့ကိုစီတဝ်း အပေါ်တော့ငါကျွဲတဲ့ ဗွေႏနေကမာꩻဖုံႏ ကမာသီးလမ်းကိုလိုချင်တော့ အောဝ်ႏနီ အောဝ်ႏမယ်။ ဗွေႏနေ သမုတ်တိနောင်တနောင် ဒေါ့အထေချဲအရေꩻအကျိုးသော့ကျံႏထေးလွား၊ ဗွေႏနေ သမုတ်ပိုလီအရေꩻအကျိုးသော့ကျံႏထေးတဝ်း၊ ဗွေႏနေကမာꩻဖုံႏ အောဝ်ႏလာ ဗွေႏစင်ႏလေ ယူဗာႏဖို့တဲ့ ယူနအနေတနေ ဗွေႏစင်ႏတော့ ဗွေႏစင်ႏနေ ယူပုံယူနေ ကလောက်ကမာသီးနိုင်ပါတယ်။ ဗွေႏစင်ႏဒီတကျိုးခလုအနေ လိုꩻလမ်းတဲ့ လိုꩻလမ်းပညာႏရေꩻ လိုꩻယံ လိုꩻဒါ လိုꩻထံ အောဝ်ႏလို၊ လိုꩻကျော်တဲ့ လိုꩻကျော်အလတ် လိုꩻကျော်ယံ လိုꩻကျော်ဒါ လိုꩻကျော်ထံ လိုꩻကျော်ကျ အောဝ်ႏလို၊ အောဝ်ႏလိုတဲ့ ဒါမာꩻ ခမ်းကိုလွုံꩻတလုံးတဝ်းတဲ့ ဖိကဒါဗာႏခမ်းထန်ဖဲ ဒါ ခမ်းကိုလွုံꩻတလုံးတဝ်း ဖိကလွေꩻသွန်တန်ဗာႏပညာႏခမ်းထန်ဖဲ၊ မဲနာနဝ်ꩻ ထွန်မောက် မဲနာနဝ်ꩻ အဲမောက် ခမ်းကိုထီကိုလွုံꩻတလုံးတဝ်း၊ မဲနာနဝ်ꩻ လွေꩻအဲဗာႏခမ်းထန်ဖဲ လိုချင်တော့နဝ်ꩻ၊ နီနာဟုံးယို မဲလိုက်နာလိုက် လိုꩻယံ လိုꩻထံ လိုꩻသေ လိုꩻဒါ လိုꩻကျော် လိုတည်းနဲ့။ အဲ့တော့ အောဝ်ႏလိုတဲ့တော့ ဗွေႏစင်ႏရရဲချက်သမိုင်းနဲ့တဲ့၊ ဗွေႏစင်ႏရရဲခါ ကျိုးခါအရေꩻ ဘာႏသာႏသာႏသနာႏအရေꩻ ဆားဝတနီꩻခါ လိုꩻသေ လိုꩻဒါ လိုꩻထံ ဖေႏကအောဝ်ႏအာ၊ ယိုခါက နီအလိုꩻလုထံ နီအလိုꩻလုထံတည်းနဲ့၊ ဆားတနီꩻခါ နီအာကဖေႏကလ လိုꩻယံလိုꩻဒါနဝ်ꩻ ယိုခါက ဖေႏကထွာလ လိုꩻယံလိုꩻဒါ လုခါမာꩻသု၊ ကလောက်ကမာသီး မဲန်အိုင်ကုသေင်ႏတန်ဟေနော်၊ သေင်ႏပေႏနော် ပျိုးဗာႏနဲ့ ပျိုးဗာႏတတ်နဲ့၊ သေင်ႏပေႏ အွန်ရေဗာႏနဲ့ အွန်ရေဗာႏတတ်နဲ့ အွန်ရေမာꩻသု၊ သေင်ႏပေႏယို အွန်ရေမာꩻထွာလန်သေင်ႏတန်၊ သေင်ႏတန်မီႏထွာလန်သေင်ႏ အမီးအိုင်ကုအဟိချလာနာလာနဲ့ တတ်နဲ့။ တသောနာသယူဝါဖုံႏ သချိုနဲ့ သချိုတတ်နဲ့ သချို၊ အဲ့တော့ နီအနာႏဂတ်တဲ့နောက်နေ နီလိုꩻမျိုꩻအနာႏဂတ် နီဘာႏသာႏသာႏသနာႏအနာႏဂတ် နီခမ်းထီအနာႏဂတ် ဆားဝလနီꩻခါ သကချောလာဒခေါင်းဆောင် လိုꩻယံ လိုꩻဒါ လိုꩻထံ ဖေႏကအောဝ်ႏနာ၊ ယိုခါက နီဖေႏခါ သွန်ခါ ချီးမြှောက်ခါမ ထောက်ပံ့ခါမစနေ၊ ကလောက်ကမာသီး ကလုပိုနော် အိုင်ထင်ထင်တလုနဲ့ မဲန်အာကုတလုနဲ့ အိုင်ထင်ထင်တလုနော်တဲ့။ တော့တဒု မဲန်အာကုငါတတော်လမ်းပပန်းကရို ကမာသီးမနာမနီ ခွေမီႏပျာမဲထွာ ခွေသားတယ်သား၊ ခွေမီႏချော့ချာမဲ လူငါ ခွေသားတယ်သား၊ အဲ့တော့ ခွင်သော့ဖေႏဒုံထမ်းကနော် နီမွဲ့ ဗာႏမီးထန်းတယို ကလုင်းတခန်း နဲ့ တောင်ဆုံးမုဒုန် ဒေါ့ဆန်တဲ့ ကလာင်တဲ့။ ကလုပ်ဖုံႏနဝ်ꩻ မယ်ထွာ လုပ်ကုန်းနဲ့ မယ်ထွာ လုပ်ကလာင်နဲ့။ ပအိုဝ်ႏလိုꩻ ကလန်း နေး သွုန်တာႏ တလွိုင် နဝ်ꩻ တမျန် အာခို ဒျာႏ၊ တော့လမ်း တော့ဗာႏ ဒျာႏနဝ်ꩻ၊ မီတောဝ်း ဗာႏယင်း တဲ့နေး၊ တမျန် အာခို မျန် သားချစ် ဒျာႏ၊ မိစ္ဆာ မီပူ ဒီဒီ ယို ထွာလိုꩻသေ လိုꩻတာႏ လိုꩻဟောဝ် မွိုးဖါ မူႏ ယို အာခို သားချစ် ဗာႏ မွိုးနီ ထွာ မွိုး လိုꩻတွိုင်ႏ လိုꩻလွဉ် နဝ်ꩻ အာခို သားချစ် လဲ့နီ၊ အနာဂတ် ချာနာႏ တယူ လမ်း နမ်း တထား တဲ့သင် တလမ်းကြီး တဲ့သင် အနာဂတ် တယူ ပိုလီ ချလ ခုံ တယူ နဝ်ꩻ၊ ဖေႏကထွာ လိုꩻဟောဝ် နေးကျင်ꩻ နေးကျင်ꩻ တန်တဲ့၊ ဖေႏကထွာ လိုꩻတာႏ နေးကျင်ꩻ နေးကျင်ꩻ တန်တဲ့၊ မီတွက်ယင်း ဒျာႏ စျောခို ဘာႏသာႏ စရာတဲ့ ပိုလီ အောဝ်ႏ ဒီဒီ တဲ့ စျောခို လွုမ် အလ ဘာႏသာႏ စရာ ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ အလ၊ အနာဂတ် တယူ ဖေႏကထွာ နွောင်ꩻ ခေါင်းဆောင် ဟောဝ်၊ ဖေႏကထွာ ပင် စျောခို ခေါင်းဆောင်၊ ဖေႏကထွာ ပင် ဗုဒ္ဓဘာႏသာႏ ခေါင်းဆောင်၊ လိုꩻခေါင်းဆောင် ဟောဝ် ထီ နဝ်ꩻ၊ လိုꩻတာႏ ခေါင်းဆောင် ထီ ဖေႏကပေါ် လွေꩻ နဝ်ꩻ၊ ယိုခါကာႏ နဝ်ꩻ အောဝ်ႏလွေꩻ ကအပေါ် နေး လွိုဗာႏ တပေါ် နေး ကွဲးထွား ဗာႏတောဝ်း လန်း ထောက်ပံ့ ပို နေး ပယင်း ထီ နဝ်ꩻ တောဝ်း နေး ထောက်ပံ့ ဖေႏ ပို ယောင်း လီ ယို ဖေႏ တလွေꩻ နီ မီပနာ ထီ ခွေ စဝါး ယဝ်း ထူ ယင်း နဝ်ꩻ ခွေ ပနာ စဝါး၊ ခွေ တဲ့ စဝါး ပနာ တဲ့ ခွေ ထေး မာꩻ ကူတိ ယဝ်း မာꩻ စစ်တောင်း ကျိုꩻ တောင်ꩻ ထီ ခမ်း ကျိုꩻ တောင်ꩻ ထွုံႏ တောင်ꩻ မောင်း လွေꩻ ယို လ ခဲ့ ခွေ မီပနာ စဝါး ခွေ စဝါး တဲ့ ထေး ခွေ ထေး နဝ်ꩻ တဲ့ မီ နဝ်ꩻ ဗာႏ နဝ်ꩻ အောဝ်ႏလွေꩻ အကာႏ တထွက်လွိုင် ဖေႏ ပို နဝ်ꩻ တောဝ်း၊ အောဝ်ႏလွေꩻ အကာႏ တထွက်လွိုင် ကျောင်း နီ တဲ့ ပို ကျမ် ထီ မွိုးဖါ ပို ချန် ကျိုꩻစာꩻ ထောင်ဆင် ပိုင်း လမ်း နဝ်ꩻ၊ ပေါ်ဆင် လမ်း နဝ်ꩻ ထူခါ နဝ်ꩻ အုံကျော ကျိုꩻစာꩻ ချေ တ မီခါ နဝ်ꩻ ဖေႏကထော့ ပင် ဝင်ꩻ ထာꩻ ကိုဝေး၊ ဖေႏကထော့ ပင် ဝင်ꩻ ထာꩻ အာခို နေး၊ ဖေႏကထော့ ပင် ဝင်ꩻ ထာꩻ သားချစ် မွိုးဖါ နဝ်ꩻ တဲ့ ဒျာႏ၊ မီ ထောက်ပံ့ ဒီ ကထော့ လွေꩻ ချနာ နဝ်ꩻ ဒျာႏ၊ မွိုးနီ ပီခါ မီလောက် အောဝ်ႏ တွမ်ႏ ပွေး အောဝ်ႏ တွမ်ႏ နီ ဖူ ဗွေႏ မွိုးနီ နီ ဖူ ဗွေႏ အောဝ်ႏ မီလောက် မာꩻ ဒျာႏ ကထော့ လွေꩻ ချနာ ဒျာႏ ခမ်းလွို သွဉ်း ဖေႏ ပိုချန် ကျိုꩻစာꩻ ဖေႏ ပိုချန် လွေꩻ ဖေႏ ပိုချန် လွန်ကျူ အောဝ်ႏ မဲ့ တဲ့ ထီဖေႏ အောဝ်ႏ မဲ့ ထောက်ပံ့ ဒီ ပို ကျန် ဒီ ဖေႏ က နဝ်ꩻ ခေတ် တောဝ်း က နဝ်ꩻ တခိုꩻ ကြီး ချော နေး ချော သံဃာႏ နေး ချော သံဃာႏ ပိတ် တဲ့ ညံ့တာႏ ညံ့တဲ့ ညံ့တာႏ တောဝ်း ထီ ဖြော့ နဝ်ꩻ ဖြော့တာႏ တဲ့ လောက် မာꩻ နေး တာႏ မ ဖူ ကျော့ ဗာႏ ယင်း မွိုးနီ ကို တဲ့ တကာႏ ဗွေႏ မွိုးနီ တကာႏ ဗွေႏ တာႏ ကျိမ် တာႏ မဲ့ ထီ ထောင်း ပေါ် တွင် လွေꩻ မာꩻ ခဲ့ ယို တကာႏ ဖုံႏ မီ လိုꩻ သံဃာႏ နေး ပါ လိုꩻ သံဃာႏ ဟာ ဟောဝ် နဝ်ꩻ ပါ လိုꩻ ဟာ ဟောဝ် တာႏ ဖေႏ ထီ လွေꩻ နဝ်ꩻ ဝွေꩻပွန် ဝွေꩻချောင်း ဝွေꩻသီး ကျောင်း ယာ လိုꩻ တကီးတာႏ ဒိုနမ်း နဟောဝ် မရ တရီ မရ ကံကွန် ကံက တဝွေꩻပွန် တဝွေꩻချောင်း မော့နေး မရူ မော့နေး မ သပ်သာ နေး မ ဝွေꩻသီး ပါ ချောင်း မရူ ကို ကျော် ယိုနဝ်ꩻ တဖုနဝ်ꩻ နီသောင်း၊ ယိုနဝ်ꩻ တသောင်းခွဲ၊ ယိုနဝ်ꩻ တသောင်း။ အချမ်း မွိုး လီ မီ တိုက် သင်ထမ်း သွဉ်း လိုꩻ မောင်းချေ၊ သွဉ်း လိုꩻ အံႏ မောင်း၊ သွဉ်း လိုꩻ အွာ မောင်း၊ လိုꩻ မောင်း တောဝ်း ယဝ်း မီ နဝ်ꩻ ဖေႏဝွေꩻ တသောင်း စာꩻ ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ အမီးအဝ်ႏ လိုလာနဝ်ꩻ ဝါလာနီသောင်းစာ၊ မန်းနီ ကလုံးနဝ်ꩻ ပျိုက်တွမ်ႏထီ တကဲသောင်းစာ။ ပျိုက်တွမ်ႏထီ နဝ်ꩻ ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ တြားတြားနဝ်ꩻ ကပ်သင်္ဃန်း ကပ်သင်္ဃန်း ဗွန်နဝ်ꩻ စမ်တထွမ် ယိုတနဝ်ꩻ လူပါကွန်ပီမလား။ တောင်းတဝ်း ကမာဘုံ ကောင်းလာ ဗွေႏဗွန် မီးစီကားနေ ကားဘူးနေ အနာႏနဝ်ꩻ ကားဘူးတဝ်း၊ ဗွေႏဗွန် ဘူးတဲ့ ဗွေႏဗွန်နဝ်ꩻ မစနေ မဲတောတူတန်လေး ကျောင်ꩻတကာႏ ဝဲညာ အဝါနဝ်ꩻ သင်္ဃန်းဝါချို အသုလူဘုံ နာႏတလူလွန် ပါကွန်ပီ ဝဲညာ အဝဲကွန်ပီ ဝါချို။ ကျောင်ꩻတကာႏဖုံႏ တောင်တောင်နဝ်ꩻ ကျောင်ꩻယိုမာ မွေးတဝ်း၊ ကျောင်ꩻနာ ကျောင်ꩻတန်လေး ကနိုပါတဝ်း အစီနိုပါတဝ်း တမီးဘုံမောကွန်ပီတဝ်း။ ကျောင်ꩻဦး မွေးတဝ်း တကာႏပါနေတဝ်း၊ ခေတ်ယိုတဲ့ သေနာႏလဲ့တဝ်း။ ခဲမလွန်ပြီးနေ ခဲမလွန်ပြီး ပစ်ခဲတဲ့ ကိုယ်ရောင်စီးပေးခံ ပစ်ခေါ်၊ ယိုခါနဝ်ꩻ မွေးတက်က ကြီꩻပွာꩻထွာလာ၊ မွေးတဲ့ မောတဲ့ မိုက်တဲ့ ပမာထမ်း ထိမ် မင်း ထိမ် ဖြောင့်ဖြောင့် သေနာႏ တော့ လောကီမာ ခံမလို့ နဝ်ꩻ အစတာ ဆဲကတဲ့ ချာထမ်း လောကီယို ပါတဲ့ ကွန်ထမ်း ဆင်း။ ပါစင် ကျော်တဲ့ ကျော်ပါ နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ ဘုရာꩻကြီꩻပေးခံနဝ်ꩻ သင်္ဃန်းချော ဘုရာꩻကြီꩻချလာနဝ်ꩻ ယလဲလဲနဝ်ꩻ သင်္ဃန်း အဝွေꩻ သင်္ဃန်းပိုင် သင်္ဃန်းတန် ဆဲတနီꩻခါ ရောဘုရာꩻ မာဗီတနီꩻနဝ်ꩻ ပေါႏတခွာလာတူတဲ့၊ အဝွေꩻ သင်္ဃန်းဒုက်တန် မက သင်္ဃန်းဒုက် နီထပ်ဒုက် နဝ်ꩻကျာ။ ဘုရာꩻချေကလာဆုံးခေါ် ချမ်းပေတ ပြုတဲ့ ပြုတဲ့ မီနိုပါနဝ်ꩻ ဒီကပေါႏလာနေယို၊ မွိုးဖါဖုံႏ ဖေႏအာ ဆရာႏဖုံႏ ဖေႏအာ ဆရာႏဖုံႏ ထောက်ပံ့ ဆရာႏဖုံႏ ထားထီ ဝဲနေ လူဖေႏ ကိုယ်ကိုယ်မာꩻဖေႏ သွန်ဖေႏ၊ ဘုရာꩻသခင် ဓာတ်ပညာႏ ဆေးပညာႏ သီလ အရမ်းယို မဟာလန် ဓမ္မ နေယို။ ဟဆနီ နပြောတဲ့ ကလုံးစီ ပလာလုံးကြီꩻ သဘောတရာꩻတောႏ လိုꩻစီလိုꩻတာ အဝ်ႏလဲ့က အဆင့်လာ ဒါလဲ့ မွေးတဝ်း၊ မွိုးဖါ ဆရာႏဖုံႏ လူဖေႏတဲ့ ဒါလဲ့ ဒုံကိုရပ်ကို လိုꩻစီလိုꩻတာ ဖေႏကပေါႏ၊ ပေါႏနေတလူတဝ်း အပေါႏနေဟောင်း ပေါႏနေတလူခါတဝ်း ပေါႏနေဟောင်း ပေါႏတဝ်း ပေါႏနေလူခါတဲ့။ ပေါႏနေ မီးဟဲတရတ်ခုတဲ့ ပေါႏတဝ်း မီးလူစကတ်ဘူးတဲ့။ နဝ်ꩻတဲ့ လူမာပေါႏစု ပေါႏလူတဝ်း ပေါႏတဝ်းစနေ ချိုးမထွာ ဝွေꩻပေါႏချိုးတဝ်း ထွာတဝ်းစနေ သဘောပေါက်နေ။ နဝ်ꩻတဲ့ မီနိုပါနဝ်ꩻ လိုꩻစီလိုꩻတာ ဖေႏကပေါႏ လိုꩻစီလိုꩻတာ ဖေႏကထွာနဝ်ꩻ လူပါ အဝ်ႏတဲ့ ဘုရာꩻမယူ ကြီးနဝ်ꩻကျာတဲ့နဝ်ꩻ ချက်ချီ အများ တန်လိုက် ချက်ချီ ကစားချော် ဖေႏကလာ လိုꩻစီလိုꩻတာ လိုꩻလူကယို ဘုရာꩻယိုလား၊ ဘုရာꩻနဝ်ꩻ အရေꩻထောင်းက ဗုဒ္ဓကောလိပ် အဝ်ႏလေခါ ဆဲနီခါ ဖေႏကထွာ ဗုဒ္ဓတက္ကသိုလ် အဝ်ႏလေခါ ဟမ်နဝ်ꩻတဲ့ ဘုရာꩻချေခါလဲ့။ နဝ်ꩻတဲ့ အကကအိမ်မာ နံပါတ် ဓမ္မ ကြီးနဝ်ꩻကျာနဝ်ꩻ ပညာႏရေꩻ အရမ်းတူတူ ပညာႏတတ် ထီလိုက်လိုက်စား လိုꩻစီလိုꩻတာ ကြီးနဝ်ꩻကျာဖုံႏနဝ်ꩻ ဖေႏကပေါႏလာနဝ်ꩻ ဘုရာꩻနဝ်ꩻ ယောင်ညာ။ ဘုရာꩻတပဲ့မ ဘုရာꩻသီးဖူꩻဝေးမ ဘုရာꩻသီးလိုꩻဒုံမ နီလိုꩻမ နီဖူꩻဝေးမ နီ